منہ ہیت اریر کہ براہوئی ٹی کیوہ تا، ہندن کہ دا جاگہ کنکے اسہ معمولی او جاگہ اس افک۔ دا جاگہ کنا استاد، کنا راہشون، کنا رہبر نا آخری آرام گاہ ءِ۔ اور دا سفر ہم معمولی او سفر اس اف، انتئے کہ وخت اس شال آن منگچر نا سفر، مسہ سفر مسنو کہ بھاز تکلیف دہ مسنو۔ اسٹ ہمو سفر مسنے کہ ماہ رنگ اسکول ٹی مسنے اور او پوسکنو پچ بینانے، اونا دوک ہنام مسنو، انتئے کہ ہمو دے آ اونا باوہ یلہ مسنے اور ہندن ہندا وڑ کاروان ٹی اونا باوہ بسنے۔ اوڑان پد ارٹمی سفر ہمو سفر مریک کہ او سفر ٹی ننے دا سما تمک کہ کنا باوہ نا لاش اوتھل ٹی ملانے۔ او سفر ہندن کاروان اسے نا شکل ٹی مریک، او ہم بھاز تکلیف دہ مریک۔ اور او سفر ٹی ہر بندغ یا بذات ای ہندا دعا کریٹہ کہ دا شام آخری شام مرے اور دا شام نا دے ای خنپر۔ اور ہمو جون کہ کنا باوہ نا ءِ، کنا رہبر نا ءِ، کنا استاد نا ءِ، او تو اوار ای ہم کڈ مریو۔ اور دا مسٹمی سفر ءِ۔ 14 سال گدرینگا، دا قبرستان خالی اس، خالی آن پر مس۔ ولے ہمو بندغ، کنا راہشون، کنا استاد، اونا ہیت آک داسکان کہ کنا ذہن ٹی اریر۔ او ہمو وخت پاریسس کہ بلوچاک، ہندنو وخت اس بروئے کہ دا ظالم آ فوج نما اراتیا بیڑ بٹو، نما نیاڑی تا دوتیا اونا دو سر مرو، اونا گد اٹی نما دو سر مرو۔ اور ہمو دے بس۔ او ہندا پاریسس کہ بلوچ نا ارا ارا، گدان گدان ٹی خاخر لگو اور ہندا دے بس۔ او کنا استاد اس۔ اور اینو ای پاوہ انت اس ہم نن ارین ہمونا ایلو ٹی ارین۔ یتیمی نا درد بھاز بھلو درد اسے، ولے او کنے ہیل تس کہ بے وطنی نا درد یتیمی نا درد آن ہم بھلو درد اسے۔ وخت اس کہ بندغ بے وطن مس، بے پہچان مس، او درد ءِ کس ہم، او درد انا کچ مننگ کپک۔ کنا باوہ کنے دا ہم ہیل تس کہ ننا نما پہچان اسٹ بلوچ مننگ ءِ۔ انت اس ہم او ہیل تس، اونا سبخ سبخ کنے یاد ءِ داسکان۔ اینو ای ہرا زبان ءِ ہیت کننگ اٹ، او کنا باوہ نا زبان الو، اونا لمہ نا زبان اس۔ لیکن اودے تینا لمہ تو ہندن مہر اس کہ او تینا لمہ نا زبان ءِ ہرفے، تینا باوہ نا زبان ءِ ہرفتو۔ دا ہم کنکہ اسہ بھلو فخر اسے۔ اور ای پاوہ کہ اینو شاید ہمے وخت کہ کنا باوہ شہید مس، 5 سال ای دا قبرستان آ نت ءِ تختوٹ۔ ای پاریٹ کہ ہو سکتا ہے اونا مخنگ نا توار کنا خف تیان ہنو، یا دا حقیقت ءِ کبھی قبول کپر کہ او اف کنا او نما نیام ٹی۔ ولے او ہرا ٹائم ای داڑے بسونٹ، گڑا ای خاموش مسونٹ کہ نوا اونا آواز ءِ بنو، نوا اونا مخنگ نا توار ءِ بنو۔ اینو ای اودے ہندا پاوہ کہ او تینا باوہی نا کل فرض آتے ادا کرے، کل فرض آتے ادا کرے، او خلاص مس۔ انتئے کہ اسہ باوہ سے نا کل آن بھلا فرض دا مریک کہ او تینا چنا ءِ جوان سبق اس ایتے، حق انا کسر نا سبق ایتے تہ، اور صرف سبق تف تہ بلکہ عملی طور پر اشان ایتے تہ کہ دا کسر ءِ اور دا کسر اٹی ہنوئی ارے۔ اودے خبر اس او زندگی کپک، ولے اوڑان پد ہم او دا کسر ءِ ہرفے۔ او اونا سنگت آک اینو ہندن بلوچستان نا کونہ کونہ قبرستان تا تہٹی اریر۔ او ہمو قربانی تے تسر کہ ہمو قربانی تا وجہ غان اینو نن و نم تینے بلوچ پانہ۔ کنے یقین ءِ، کنا ایمان ءِ بلوچ نا کاروان اسل ہم ناکامیاب مفک، او ضرور تینا منزل آ سر مریک۔ انتئے کہ بلوچ و بلوچ سرزمین کے کاٹم تروک آ ننا ہزار آ شہید آک اریر، اوفتے نن و نم تپنہ، او ہندن بلوچ نا خلق، شار شار ٹی ہندن دفن اور ہندن دا ثبوت ایتنگو کہ زندگی موت نا فیصلہ ہر بندغ نا جند انا دو ٹی ءِ کہ او ہرا کسر ءِ ہرفک، او تینا قوم اکن ہرا کسر ءِ ہرفک۔ او اینو ہندا پاوہ، ہندا امید کیوہ، ہندا دعا کیوہ کہ کل آن بھلا گڑا کہ کنے کنا باوہ تس یا ننے ننا ایڑ تے تس، کنا اسٹ انگا ایلم ءِ تس، او دا اس کہ او نظریہ ءِ تس، او فکر ءِ تس۔ گڑا نن و نم ہمو نظریہ ءِ، ہمو فکر ءِ، او نظریہ او فکر ہندا خاطر ننے دوست ءِ کہ او نظریہ ءِ تورنگ کہ ننا دوست انگا بندغ آک کہ اوفتیا نن توس روادار افن، او تینا ساہ ءِ تسر۔ گڑا ہرا وخت ہم نن شہید آتا قبرستان آ برین، گڑا دا یات کین، اوفتا فکر انت مسنے، اوفتا فلسفہ انت مسنے اور اوفتا کسر انت مسنے۔ اینو بلوچ یکجہتی کمیٹی تینا ہمو کل شہید آتے وارثی کیک اوفتا، اور نمے ہندا کلہو ایتک کہ فخر کرین کہ نن تو شہید آتا ہندنو لڑ اس ارے کہ اینو ننے نمے ہم اوفتا کچ خبر اف، لیکن فخر آن زیادہ دا اسہ بھلو ذمہ داری سے، ہر وار کہ نن برین گڑا دا ذمہ داری ءِ پورا کین۔ اور 25 جنوری آ دالبندین ٹی مروکا عوامی جلسہ ٹی کنے یقین ءِ نم تینے ضرور سر کرورے، وار وار بلوچ مرنگ نا ذمہ داری ءِ پورا کرورے۔ نما بھاز بھاز منت وار۔ سلامت مریر۔